Moldova devletindä 2021-ci yılda transportu hızlı kullanmak getirdi 800-dän zeedä yol razgelmesinä. Bu sebeptän 122 insan geçindi hem 936 yaralandılar. Gagauziyada yol razgelmelerindä 10 kişiyä yakın geçindi. Yaparak analiz bitki iki yıla, göreriz, ani 20-ci yılda bizdä oldu 52 yol razgelmesi. Onnarın beterinä 12 kişi geçindi hem 62-si yaralandılar. 21-ci yılda sayı yakın oldu: 69 yol razgelmesi, 13 kişi geçindi hem 65-i yaralandılar. Yol razgelmelerin taa çoyu transportu hızlı kullanmak sebebindän olêrlar, çizgiledi Andrey Dimitroglu. Многие водители не учитывают дорожную обстановку, не учитывают дорожные знаки. Transport kullanıcıların taa çoyu isteyip tä esaba almêêrlar yol nışannarını, da hızlı kullanêrlar transportu. Azaltma deyni bu olayları ministerlik eni kuralları geliştirmää isteer. Onnara görä zeedelenecekler cezalar ya da transport kullanması hakı alınacek. Proektä görä 10 kilometra hızlılıın zeedelenmesi için ceza 600-dän 900 leyädän zeedelenecek hem üç ceza puanı koyulacek. 20-dän 40 kilometra hızlılık için 1200 leyädän ceza hem dört puan verilecek. Eer hızlılık 40-tan 60 kilometrayädän olarsaydı, ceza 1800 leyädän hem 45 günä transport kullanması hakını almak. Eer ama bu yannışlıklar tekrarlanarsaydılar, cezalar da taa üüsek olaceklar. На сегодняшний день наложение штрафных очков в основном является для водителей. Büünkü gündä transport kullanıcıları taa pek korkêrlar ceza puannarından, nekadar para cezasından. Taa çoyu düşüner, ani var nicä ödesin para cezasını da ötää dooru hızlı gitsin. Могут также продолжать управлять транспортным средством с превышением скоростного режима. Transport kullanıcıların taa çoyu kayıl olêrlar onunnan, ani cezaları lääzım zeedeletmää. Yollarda lääzım pek dikkat gezmää. Nekadar da zeedeletmäsennär cezaları, hep okadar bulunaceklar öleleri, angıları hızlılıı severlär. İnsan lääzım kendisi annasın, ani bu iş belaya getirsin yakışêr. Надо не превышать скорость, ехать по... Lääzım kurallara görä transportu kullanmaa. Bän üç yıl transport kullanêrım, yoktur kablettiim ceza hızlı kullanmak için. Diil lääzım alatlamaa bererim. Надо соблюдать просто все меры и всё. Önemli urgulamaa, ani İç işleri ministerlii bu proekti cümnä seslemeklerinä çıkarêr. Eni kuralları plannadılar ceviz ayından başlamaa kullanmaa. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.